Bol wei mơ̆ng tơdrong tơdă 'Măn jơ krao khan rim năr lăm Oneway Radio, hăm lu tơdrong hŏk pơhrăm đơ̆ng nơ̆r Kră Yang hlôi đei bơih lăm tơdrong arih rim năr đơ̆ng lơ bơngai chih, lăng 'mơ̆i kiơ̆ kơ hla ar lăm CBN Devotional Daily. Hơpơi kơ bol gơh đei tơplih 'nao lăm trong năm kiơ̆ Kră Yang rim năr. Lăm kơplah jơ năr wă sơng sơnăm 'nao, kơplah sơnăm so wă hlôi păng sơnăm 'nao wă jê̆ truh kiơ̆ kơ pơyan Tết bơngai Việt Nam, jơhngơ̆m kon bơngai ngăl đei tơchĕng ưh kơ băt dơ̆ng tŏk bŏk hơlam đơ̆ng 'bar tơdrong hlôh băt. Minh pah jơ̆ dôm kơ tơdrong đei hlôi. Minh pah jơ̆ kơ dôm tơdrong ưh mă băt oei wă truh. Dah mơ̆ng kơtơ̆ng brơ̆m prah pơkao păng dôm nơ̆r sơkat pŭn hiôk, hăm trŏ lu bơ̆n ngăl đei hiơ̆ 'biơ̆ păng pơwao kơdih khan, kơdih đei chĕp ba dôm tơdrong kiơ đĭ lăm sơnăm hlôi, păng kơdih gô yak pơtrơp thoi yơ lăm sơnăm 'nao? Năr 'nâu, năr mă 16 khei 2, năm 2026, năr wă sơng iŏk sơnăm 'nao Tết bơngai Việt Nam. Tơdrong tơdă 'Măn jơ krao khan rim năr apinh krao wăn bơngai mơ̆ng hơdai tơchĕng pơwao nơ̆r Kră Yang, kơ̆l 'bai Trŏ kơ jơ năr 'lơ̆ng rŏ. Kră Yang 'Bok Kei-Dei pơjing bơih Sư 'lơ̆ng rŏ ngăl lăm jơ năr Sư. 'Bok Pơtho chăl 3 trong 11. Brei mơsơ̆ 'nâu bol tơplih hơnih oei jơ̆ kơplah ayơ? Hăm inh, tơplih hơnih ưh kơ trŏ jơ̆ tơdrong hlĭch, đơ̆ng kơplah oei 'lơ̆p kiơ̆ mĕ 'bă năm jơ̆p anih. Inh đei jô̆ noh kơdih đei tơplih hnam oei tŏ sĕt hloh dang 10 wơ̆t lăm jơ năr đơ̆ng 7 sơnăm truh tơ 18 sơnăm. Yua kơ kon drŏ-kăn kơdră, na đei hơyă 'maih tơgŭm tơdrong jang lăm hnam, na inh ling lang hơdai păng 'blŏk hơđăl rim wơ̆t kơ tơplih. Dôm kơthŭng tơmam đei tah hơmet hăt hot. Dôm kơ mum hnam đơ̆ng juăt na thar jing ưh kơ juăt. Păng mơn lăm jơhngơ̆m đei gleh lap, đei 'nă hal, na kư̆m đei hiơ̆k bơngơ̆t kơplah mơ̆t oei lăm minh anih oei 'nao. Đei kơ dôm wơ̆t tơplih truh tơ anih 'lơ̆ng hloh, mă lei kư̆m đei năm truh tơ anih kơnê̆ hloh yua kơ tơdrong jên tơmam păng anih arih đơ̆ng hnam dơnŏ. Kơplah noh, yua kơ oei hơ'lơ̆p na inh ưh kơ đei tơdrong rơih iŏk. Inh lăp gơh lui gơnang păng chu kiơ̆ tơdrong dan hơmet đơ̆ng mĕ 'bă kơdih. Tơpă, inh 'nao tơplih hnam lăm khei blŭng a, khei 1 sơnăm 2026 đĕch. Minh jơ năr gĭt kăl dêh sơlam 2025 păng 2026. Kơplah tơplih hnam 'nâu phara kơ dôm wơ̆t adrol. Inh ưh pă jơ̆ bơngai hơ'lơ̆p yak kiơ̆ tơdrong pơdrơ̆ng đơ̆ng bơngai nai. Dang ei, inh đei 'lŏ tơl, hlôi mơn đei gơh hơmet kơdih, đei gơh tơlĕch tơdrong rơih iŏk kơdih kâu. Inh ngeh kơ khan tơdrong 'noh gô pơm kơ dôm tơdrong 'bônh hloh. Mă lei ưh, trŏ lăm kơplah tơplih hnam 'nâu, minh tơdrong pơhrăm nai đei truh, tơdrong pơrơ̆ng ưh kơ trŏ hăm tơdrong pơgơ̆r. Mă khan inh đei hơmet lê̆, proh hơmet, rơih iŏk pơ'lơ̆ng truh dang yơ, oei đei dôm kơ tơdrong hloh kơ tơdrong đei hơmet. Đei kơ dôm tơmam inh ưh kơ gơh chĕp ba. Đei kơ dôm tơdrong inh kăl kơ đei achăng. Păng đei kơ dôm tơdrong hơgăt mă inh ưh kơ gơh wă hơmet. Lăm kơplah hơmet hnam, inh đei asong ăn păng hŭt tŭk wă đei minh puăt tơmam yua lăm hnam. Pơma tơpă, blŭng a inh đei 'mêm, rim kơ tơmam đei hơdai minh tơdrong 'blŏk so, minh kơnao, dah tŏ sĕt hloh, jơ̆ mơn lăm jơhngơ̆m đơ̆ng đêl kăl truh. Mă lei, tơdrong mă pơm kơ inh hlĭch chrơp ưh kơ trŏ jơ̆ kơ dôm yơ tơmam hŭt tŭk, mă jơ̆ mơn lăm jơhngơ̆m đơ̆ng rŏng kơ noh. Inh ưh kơ đei ƀôh kơƀah, tơplơ̆ dơ̆ng inh ƀôh phiơl. Anih arih đei tơproh 'lơ̆ng, jơhngơ̆m inh nhen thoi đei pơih. Inh yak năm lăm anih hnam 'nao hăm jơhngơ̆m mơn rơhâu rơhơi hloh, rơngei hloh, thoi kơdih 'nao tơjur lê̆ tơdrong gleh trăp ưh kơ đei anăn đei chĕp ba kiơ̆ lăm lơ sơnăm hlôi. Inh pơtơm đei jet kơdih, lu nhôn tơpă kăl kơ dôm yơ wă kơ arih, dah lăm dôm sơnăm hlôi, lu bơ̆n lăp oei pơwei iŏk dôm kơ tơmam ưh pă đei ba tơdrong arih, lăp yua kơ hmach, yua kơ hli kơƀah, yua kơ tơchĕng khan, băt kiơ, minh năr ayơ 'noh gô kăl. Đei kơ dôm tơmam hăm lu bơ̆n đei jing pŭ trăp, mă lei oei wei kơjăp yua kơ mơn lăm jơhngơ̆m juăt. Lu bơ̆n hli kơ athei achăng, yua kơ hăm inh achăng đei tơdrong tơm hăm lui gơnang, păng lui gơnang 'noh ling lang năm hơdai hăm tơdrong truh. Ưh kơ sĭ lăp tơmam lăm hnam 'nao kăl đei hơmet, jơhngơ̆m lu bơ̆n kư̆m kăl kơ thoi noh. Đei kơ dôm tơdrong mơn lăm jơhngơ̆m so ưh ti mă đei pơklaih, dôm kơ tơdrong ơh sơngon đei hlôi mă lei oei tơgar iŏk anih, dôm kơ tơdrong pơgơ̆p ưh kơ 'lơ̆ng mă lei ưh ti mă đei hơmet pơkeh, dôm kơ tơdrong chang hơmĕng ưh pă đei trŏ, mă lei lu bơ̆n oei adrin wei. Lu sư ưh kơ ba ăn tơdrong arih, mă lei lu bơ̆n trŏ kơ đei juăt hăm tơdrong oei hơdai đơ̆ng lu sư. Păng yua kơ juăt, lu bơ̆n nŏng kơ lê̆ lu sư ƀơ̆t doh. Sơ̆p hla bơar nơ̆r Ƀok Kei-Dei roi khan: Lăm char glă, kon pơlei Israel rim năr lăp gơh iŏk pơpôi tôm mah mana kơ lăm năr 'noh, bu mong kơ năr dơning, lei mana gô ưh pă gơh yua. Kră Yang ƀĕnh tơdrong mơsêh mơyang wă ăn kơ lu sư rơkah rơkai. Sư tơpă gơh ăn kơ lu sư lơ hloh kơ hơgăt kăl yua. Mă lei Sư ưh kơ pơm thoi noh, yua kơ Sư wă bơtho lu sư tơdrong pơwei tơmam lăm tơdrong lui gơnang păng chu nơ̆r arih rim năr, sơng iŏk tôm mah kơ năr 'nâu, păng hŏk iŏk tơdrong lui khan tơning Kră Yang oei gô ƀơ̆t doh. Inh tơgŭm ih, ih 'nĕ hiơ̆k kơ tơdrong ih pơmat tat noh. Thoi noh na đe băt kơ tơdrong mơsêh mơyang Inh tih tơpă, ih pơmat tat dang noh mă oei jang khŏm khŏm. Kôrintô 2 chăl 12 trong 9. Ưh kơ sĭ jơ̆ minh nơ̆r pơlung lăm kơplah rơdu, noh jơ̆ minh tơdrong arih gah bơhngol. Minh tơdrong arih lăm noh lu bơ̆n ưh kơ kăl mong lê̆ dĭng truh wă mơn ƀôh hơđơ̆ng. Ưh kơ kăl rôp kơjăp tôm tơdrong wă kơ hơđơ̆ng. Ưh kơ kăl pơgơ̆r dôm tơdrong gô truh wă mơn ƀôh kơdih hơđơ̆ng. Yua kơ tơdrong hơđơ̆ng tơpă ưh kơ truh đơ̆ng tơdrong lu bơ̆n gơh pơwei dôm yơ, na đơ̆ng tơdrong lu bơ̆n băt kơ chăl arih kơdih oei lăm tơpang ti bu. Inh ƀlŏk minh 'nu mŏ lăm tơdrong jang Haggai Việt Nam đơ̆ng đei jet lăm minh jơ hŏk: Dah lăp gơh chĕp ba pêng tŏ tơmam tŏk tơ bŏl kông, bŏl gô rơih iŏk kiơ? Nơ̆r jet noh mơ̆ng lei rŏ kơ wă kơ chơt, mă lei tơpă đei pơma tơpă. Sư pơm kơ lu bơ̆n tơƀơ̆p hăm hơlam tŏk bŏk 'maih hăm kăl. Kơplah đei tôm mah, lu bơ̆n tơchĕng kơdih kăl kơ lơ. Mă lei dah đei hơgăt, lu bơ̆n 'nao wă ƀôh băt tơdrong lu bơ̆n kăl hloh ưh kơ trŏ jơ̆ mŭk tơmam, mă jơ̆ tơdrong lui gơnang, nhoi lăng tơ anăp, păng tơdrong oei hơdai đơ̆ng Kră Yang. Trŏ bơih, pơrơ̆ng hơmet lê̆ jơ̆ 'lơ̆ng, lu bơ̆n kư̆m ưh kơ gơh brah brư dah ưh kơ bơngơ̆t. Mă lei, chăl arih ưh kơ trŏ jơ ayơ kư̆m ăn kơ lu bơ̆n jơ năr hơmet tôm mah. Đei kơ dôm tơplih blư truh, hiong tơdrong jang, tơplih hơnih oei, pơchah răm tơdrong pơgơ̆p, tơdrong jĭ jăn, dah minh tơdrong proh hơmet nhen thoi hơđăl tơpă, mă lei thar pơchah răm. Kơplah noh, nơ̆r jet ưh pă jơ̆, kơdih đei hơmet tôm mah ưh, na jơ̆, kơdih tơpă oei gơnang kơ tơdrong kiơ. 'Bok Abraham jơ̆ minh 'nu bơngai thoi noh. Kơplah Kră Yang krao sư weh đơ̆ng pơlei, Sư ưh kơ ba kơ 'bok Abraham hla ar lăng trong hơđăl. Nơ̆r 'Bok Kei-Dei lăp tơbăt khan sư kư̆m kơ năm, mă ưh kơ băt wă năm tơ dêh ayơ. Hêbrơ chăl 11 trong 8. Abraham ưh kơ yak năm yua kơ sư đei hlôh băt đĭ trong năm. Mă lei, yua kơ sư lui tơ'ngla đei krao sư. Đon lui ưh kơ trŏ jơ̆ băt adrol dôm kơ yak, mă jơ̆ pơ̆n yak minh yak blŭng ah kơplah Kră Yang khan. Rai arih đunh, rai đei mong lơ sơnăm, hnam dơnŏ rai lơ, tơdrong kăl wă rai lơ dơ̆ng. Dah lu bơ̆n ưh kơ pơrơ̆ng pơwei tơdrong kăl yua păng achăng tŭk dôm rơkah, lei hơdrôm lơ jơ̆ trŏ thoi noh. Ưh kơ sĭ jơ̆ tơmam, mă kư̆m jơ̆ mơn lăm jơhngơ̆m lu bơ̆n pơwei yua ưh kơ pơ̆n tơ'bơ̆p, păng dôm kơ tơdrong juăt so lu bơ̆n pơwei yua kơ ưh kơ pơ̆n tơplih. Dôm kơ gleh trăp tơdrong jang mă lu bơ̆n ưh kơ gơh achăng. 'Net 'net, lu bơ̆n arih lăm tơdrong trăp gleh lap, na ưh kơ đei jet yua kơ kiơ, yua kơ đei juăt kơ thoi noh. Sơnăm 'nao ưh kơ thar jing 'nao dah jơhngơ̆m lu bơ̆n oei so. Nơ̆r 'Bok Kei-Dei: 'Nĕ pă 'blŏk dơ̆ng kơ tơdrong adrol ki sơ̆, păng lê̆ pă tơchĕng kơ tơdrong chăl so sơ̆ bơih. Êsai chăl 43, trong 18 păng 19. Ưh kơ krao lu bơ̆n ưh kơ drơ̆ng iŏk tơdrong so sơ̆, na krao lu bơ̆n ưh kơ ăn tơdrong so pơgơ̆r dang ei. Kră Yang khan: Âu, Inh oei pơm minh tơdrong 'nao. Mă lei, tơdrong 'nao noh lăp đei anih dơ̆ng kơplah lu bơ̆n gô hơmet ăn anih hloi. Anih kơ tơdrong 'nao lăp 'bôh truh kơplah bơ̆n chu achăng tŭk tơdrong so. Đơ̆ng rim kơnao lăm tơdrong tơplih hnam, tah hơmet, chơ năm, dan hơmet dơ̆ng, ưh kơ đei tơdrong jang ayơ 'bônh. Rim kơnao đei athei lu bơ̆n kăl kơ pơdơh, tơchĕng păng rơih iŏk, rơih iŏk pơwei, rơih song ăn, dah rơih iŏk gô proh hơmet tơ ayơ. Chăl arih kiơ̆ Kră Yang kư̆m thoi noh, ưh kơ đei trong hrĕch kơđeh kơ tơdrong wơ̆ 'lŏ, ưh kơ đei rok trong hrĕch kơ tơdrong chu nơ̆r. Dah lu bơ̆n weh wer 'bai pơhrăm năr 'nâu, rŏ lăng lu bơ̆n gô tơ'bơ̆p sư dơ̆ng lăm năr dơning, ngăl jơ̆ lăm anih pơmat tat hloh. Mơ̆t lăm sơnăm 'nao, sơnăm 2026, lu bơ̆n ưh kơ kăl kơ athei kơdâu hrĕnh hloh. Lu bơ̆n kăl kơ yak năm kơjăp hloh. Ưh kơ trŏ wă kuăr lơ hloh, mă wă arih lui gơnang hloh. Ưh kơ trŏ wă pơm tơ'bôh kơdih pran, mă wă pơhrăm chu nơ̆r Kră Yang, mă lăm tơdrong pơrơ̆ng dah ưh kơ pơrơ̆ng. Gơnang bĕ kơ Kră Yang hăm đĭ jơhngơ̆m. 'Nĕ kơ gơnang kơ đon hlôh wao ih. Tơdrong Pơđơ̆k chăl 3 trong 5. Păng rŏ lăng, 'noh trŏ jơ̆ tơmam gĭt kăl hloh wă chĕp ba lăm sơnăm 'nao 'nâu. Gô achăng hloi, lui gơnang, chu nơ̆r, păng arih chăl arih chu iŏk đon ala, yak năm hăm Kră Yang rim năr. Apinh đĭ đăng krao khan hơdai. Ơ 'Bă mă 'mêm, lăm jơ phŭt thĕng hrĕh 'nâu, kơplah sơnăm so wă jê̆ tang lê̆ păng sơnăm 'nao oei wă pơih 'bơ̆t anăp măt. Kon hơpơi kơ gơh năm jê̆ Ih. Kon bơnê kơ Kră Yang yua kơ dôm trong năm đei hlôi, yua kơ dôm tơdrong kon gơh hlôh păng hăm dôm tơdrong kon oei ưh kơ gơh hlôh. Kon băt khan ưh kơ đei jơ ayơ lăm chăl arih kon 'nguaih kơ tơpang ti pơwei đơ̆ng Ih. Kơkuh kơ Kră Yang, apinh huay kơ jô̆ yo kơ kon, yua kơ lơ wơ̆t kon oei gơnang kơ lăm dôm tơdrong ưh pă đei tơdrong arih, yua kơ hli tơrơ, yua kơ đei hmach, yua ưh kơ đei jơhngơ̆m lui gơnang. Apinh ăn kơ kon pơ̆n nuih achăng tŭk dôm tơdrong kiơ ưh kơ truh đơ̆ng Ih. Ăn kơ jơhngơ̆m kon gơh ăn hloi kơ tơdrong 'nao Kră Yang oei pơm. Apinh bơtho kon yak năm rim năr lăm tơdrong lui gơnang păng chu nơ̆r. Mă kon oei oei lăm tơdrong pơrơ̆ng dah ưh kơ pơrơ̆ng. Kơplah kon gleh lap, apinh tơ'blŏk kơ kon 'blŏk khan pŭn hiôk đơ̆ng Ih tôm mah kơ kon bơih. Kơplah kon oei ưh kơdrơ̆ng, apinh ăn kơ kon 'bôh hơdăl Ih oei chông anhăk. Kơkuh kơ Kră Yang, apinh pơm 'nao jơhngơ̆m kon lăm sơnăm 'nao 'nâu, wă kơ kon ưh kơ sĭ lăp pơtơm 'lơ̆ng, mă lei kư̆m tơnăp dĭng truh tuch luch arih Ih lăp đon lăm rim yak năm. Kon kŭp kơ̆l krao khan hăm anăn Yang Yêsu Krist. Amen. Ơ lu bơngai mơ̆ng mă 'mêm kơeng, lu bơ̆n ưh kơ đei Kră Yang wơh wă mơ̆t lăm minh sơnăm 'nao hăm tơdrong hăt hot dah gleh răt, athei tơplih tôm tơdrong. Lu bơ̆n đei wơh năm wă arih pơm pơư ang anăn Kră Yang pơtơm blŭng a đơ̆ng minh jơhngơ̆m đei gơh proh hơmet dơ̆ng. Athei iung păng yak năm ưh kơ trŏ hăm gleh trăp đơ̆ng dôm tơdrong kiơ đei hlôi, mă lei hăm tơdrong rơngei đơ̆ng bơngai băt kơdih oei đei 'Bok Kei-Dei chông anhăk. Athei pơtơm hăm dôm tơdrong pơm tơ'bôh tơpă, hơmet minh mŭm hnam, tang lê̆ minh tơdrong pơgơ̆p pơm kơ bơhngol pă kĕ, achăng tŭk minh tơdrong juăt so mă Kră Yang đei tơ'blŏk kơ buăl đunh bơih. Dah pơ̆n nuih chu nơ̆r lăm minh tơdrong mă buăl oei tim mă pơkeh. 'Nĕ kơ gô truh kơplah tôm tơdrong hơdăl 'mơ̆i na yak năm. Athei yak năm na hơdah gô truh, 'nĕ kơ gô kơdih pran tôm 'mơ̆i na chu yom. Trŏ tơdrong chu yom gô pơm kơ buăl pran kơtang. Mă khan rok trong tơ gah anăp oei lơ tơdrong ưh tim mă băt, buăl gô ưh kơ layơ athei yak minh drô̆. Tơ'ngla đei krao buăl kư̆m trŏ jơ̆ tơ'ngla gô hơdai păng pơkeh tơdrong jang Sư đei pơjing lăm buăl. Thoi noh na 'bơ̆t anăp kơnao sơnăm 'nao, athei yak, athei arih tôm mah, athei lui gơnang păng chu nơ̆r. Kơkuh kơ đĭ đăng, hơpơi kơ đĭ đăng đei minh năr plơ̆ng đei pŭn hiôk păng gô tơ'bơ̆p dơ̆ng lăm năr dơning. Buăl mă 'mêm, tơdah ih 'maih chă wă kơ băt gah Kră Yang, dah ih đei tơdrong hnat hno kiơ kăl kơ roi tơ tơdrong tơdă, athei chih nơ̆r pơma dơnuh tơ tơluch hla bai, chih tơ lăm fanpage tơ Facebook, dah gơih email tơ hơnih chiase@oneway.vn. Kră Yang Yêsu 'mêm kơ buăl, tơdrong tơdă hơmĕng kơ gơh tơ'bưh hăm buăl.